अरे यार, कई ओ मस्तानी, अरे मस्तानी। नए साल की बहुत बहुत बधाई हो। अरे हाँ। बहुत बहुत। कई चाल रहो, बढ़िया? हाँ, बढ़िया है। असो साल निकलनो चाहे तो आखो साल, कोई है, देखो, असो। हाँ, तो निकलनो चाहे अगले साल हरीको। हाँ, असो निकलनो चाहे। अरे, कोरोना ने यो कर दियो तो सब काम बगड़ी गयो आपणो यार। आज तो हापड़ी ले तो। आज तो आपको साल ले। हापड़्यो नी? हापड़्यो, हापड़्यो। हाँ। हाँ। मतलब घरे चालीन बताऊं, मने होका वास्ते मिल रही के सब काम। अच्छा, हापड़ियो कोण देखा? वासी तो नहीं रियो अपन तो आज। ना, हापड़ी नी। अरे देख, बाल गीला है हमारा। तो काले वो आपणे कई भी हो, मेटर पचे मन को। अरे वो, वो के पार्टी को? हाँ। तो उनका फोन तो लगा। तो कण के लगाऊँ? लीलू के। तो वी तो वहाँ कण क्या, वी तो वेंडा टाइप लग रही है। अरे वो नट्टू रवड़ी रहेगा, वण के आते, लीलू के आते वर गई। तो ये रबड़ता फरे तो अणाज लखणा ती अणा की हगाई नी वी। हाँ, नहीं, कशी वेगा? देखो, फाटा वे गया, वो जामुन चोरी में तो अभी पकड़े गया ना। अरे हाँ रे, ऐसा फंसी गया यार। तू वे वे के जी, तो यहाँ तो ऊपर है। चल ऊपर है, मु लगाऊँ फोन, कण के लगाऊँ? उन लीलू कन, दोय आते ही वेगा ढूंढा, ढूंढा। हाँ भाई नीलू, कटे हो? हाँ, आई जाओ यहाँ। हाँ, वटेज। हापड़ी ना आजे। हापड़ी ना आजे, वटेज, हमारे घर के बाने। हाँ। हाँ, वटेज। हाँ, हाँ, आई जाओ। हापड़ी ना आजे। हाँ, हाँ। आई रहा है। आवो, आवो। सुखी दे, सुखी दे। हाँ, सुखी दे। अरे, अरे, आपको भी, हाँ। वो का कर रहा तू? हाँ यार, ने तू हैप्पी न्यू ईयर अस्तर, अरे मारा पइया दे नी। कशा का पइया? ओह नो! अगले साल लिया था तने। का अगले साल लेता तो अगले साल ले जाएगी। अगले साल की बात अगले साल। नवो साल लग गया आज तो। अरे, डरी बात मत करे, अच्छा, पइया, पइया दे। अगले साल फिर दान दे दांगा। और कई रो? और तो बस कई नहीं यार, नवी गाड़ी है। ले, मु गाड़ी साइड में लगाऊं फिर। हाँ, लगा नी। और यार, गाड़ी तो कौन सी है यार? नवी लीधी क्या? हाँ, लीधी नी। अबार तो लीधी यार। नवा साल के दिन? अबार तो लाया 12 बजे। अच्छा, अच्छा। वाह। और कई? और तो कई नहीं यार। थे बताओ। थे बताओ ना। मु बताऊँ यार, मु तो फंसी गया यार, घणा घाटा में नी। कहाँ? 15-20 जामुन लायो मु तो यार, नहीं, कितना वाला कौन, कौन जो वो पकड़ा? अरे, अबार तक बात चल रही थी। हाँ, जल्दी कोनी। नहीं, वण बात छोड़ो यार, थी का घबराई रहा, नहीं वेगा। वणी कारण तो, वणा लखणा ती वणकी हगई नहीं वीरी। हाँ, इनकी तो हगई तो वेगा नहीं कोनी। हाँ। हाँ। अरे वो बात छोड़ो यार थी, वने हटाओ। हाँ। क्योंकि पार्टी वार्टी कई करा? पार्टी वी तो गी ना। पार्टी वी तो गी ना। हाँ यार, काले वी थी, कनकी वी थी, काले पार्टी। और माकीज तो वी वा पार्टी। कदी? काले। काले कदी? काले कुड़ाड़ी। तो थी तो किया था के माका ने बुलाओगा। कसे थाकाने कसे बुलाया? थाके फोन लगाया थाकाने फोन। देखी ले, ऐसा लखण अणा का। ऐसा काय लखण, पार्टी तो वी गी ना। पार्टी भी ये बेगी कर। देख ले, फोन कितना बार लगा। यार, देखी ले, ये दो मिस कॉल पड़िया मारा। नीचे कई पड़े। अरे, तने बतायो कोनी? नहीं, मस्तानी। करो, कोई कोनी होता के फिर। पंगे की जरूरत। माने वेंडा हमजो के माका फोन थोड़ी भूली गयो ना, कारे पार्टी वी गी ना, अबे कई बोले रहा थाकाने, वेंडो वीरो। तू वेंडो, काल ती रोटी नहीं खाया मैंने। तो आज नवो साल है तो मैं तो पार्टी कर ली काल राते। काल राते 12 बजे उठी मैं तो वेंडा ताण कुत्ता फरिया। ना कारे, मु तो भजन में बैठो था, बोला यार, 12 बजे बाद। हाँ। यार वटे, वटे गया था नीमच। गीता बाई को भजन हो गया। अच्छा, भजन भी होता ना काले? हाँ। अच्छा, आज ही नहीं भजन तो? अरे, मजो भी आई गयो, घणो मजो आई गयो वटे वहाँ। पार्टी में तो मजो आई गयो वहाँ, आधी राते वेंडा आई गयो, तो पी पुआ करीने पड़ी गयो वेंडा। कशो पीतो? तने नहीं पीतो? तू कई अमृत पी नहीं है तू? वो तो हुई कोनी। वेंडी वेंडी हरकता करे ना वहाँ वटे। पीवा के बात मत करिया कर। हाँ। पण यार, एक बात है यार। काम नहीं कीधो अच्छो। अणी साल भी तू नहीं पणे यार। मन तो नहीं लागे। कोरोना लगावा रो। कानी, अणी साल भी नहीं पणे तो। थारी हगई भी नहीं वी की। तो फिर कटे, हगई नहीं वी थारी तो कई केती पणी जागा। अरे, तू दोस्त माको है, अणाज लखणा ती थारी हगई नहीं वेगा। ओह नो! जामुन माकान चुराया, पर खादा थने भी था नी। लोग नहीं समझेगे। वो तो अच्छा रियो, मैं गयो नहीं तो मैं फोटो आई जातो अखबार में। तो माके अंडेज देवे, अबाण में आपा का लोग सब देखी रहा था। चुराई थी। चक्की चुराई थी, फोटो वहां भी आयो थाको। घणा अच्छी रात काढो। हाँ। मने तो मालूम है। मने तो मालूम है, थाकी हगई नहीं वेगा। हाँ। मैं तो लेवा, भगे नहीं लेवा, वो तो। हो, हो, कई बात नहीं, थाकी हगई नहीं वेगा पण। और कई करा फिर? कई करा? माके तो वीडियो काम माके तो पार्टी में, तो अब नींद काड़ांगा राते, आखी रात नाचता थकी गया। तो यूं बुलाओ नहीं यार, मन तो क्यों यार, फिर फोन लगाया थाका, फोन स्विच ऑफ हो जाता, थी के पार्टी में रबड़ी था। मैं रबड़ी कटे रहा था, मैं तो हुई रहा था। तो हुआ तो फोन स्विच ऑफ था, माका वेंडा हमजो, माका फोन कटे तो। कई कोनी होता? पार्टी में वहां तो देख कई रसगुल्ला था। ओ थोड़ा। ना, ना, 25-30 तरह को कण कई, कण कई, खाट्यो ने दारू ने कण कई, कण कई था। वना के तो हाथी ना आया, मैं के तो। नी तो पानी जामुन भी था। तो घणो जामुन थोड़ी था कई। जामुन वेता तो यो फेर भरी लातो थैली आखी। भरी लाता मैं। हाँ, का लखण थाने मालूम ही। रसगुल्ला? वी तो था रे। रसगुल्ला दो तो लायो। अरे, तू तो आखो डब्बो तोकीन जाए, वो पाछे पड़ी गयो तो मने कशे, बेटा कशे पाछा भराय? हाँ? वाह, वो तो फिर चला, फिर बाद में। चलो, निकल। मला फिर। फिर मला। हाँ। चलो, थी भी चलो, बैठो। अरे, नहीं, नहीं, जाओ, थी जाओ। आपणे मिट्टू की लाड़ी देखा चला। अरे, नहीं, नहीं, यहाँ निकल। अरे, अणा के लाड़ी देखा, चला नी। चला, है। हाँ, जाओ, जाओ। मैं कोई के यहाँ बैठा है, तो हाँ, लखण तो नहीं दे। वो जसे वो लीलू वेंडो ने जसे वो ना, वेंडा अणा पा के बोले आपणे, आपणे साला सारा। कोनी अपनी हकी वीजा का आना खंडे लागत नहीं वेगा। हम जी तो कोनी। क्या साला अबे? लाड़ी देखो। ये बेटे बड़ा स्कूल के पाछे बैठी लाड़िया खूब सारी। It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.